Sing nawang Sengap, ané adan asliné I Nyoman Ardika. Grup lawak uli Celekontong Mas ané mula banyol gati, sing ja dueg ngelawak dogén. Sengap jani ngelah usaha coffee shop. Ia sedeng sibuk mromosiang. Bisnisné ené suba kejalanang ajak kurnan. Maan masih macet uli 1 Oktober 2020 ulian Covid. Lantas bisnis uli kemasan keubah dadi coffee shop. Lokasiné masih eksklusif nganggo garase umahné di kawasan Denpasar Timur. Dugas usaha coffee shop ané keadanin Corona ento ramé, omsétné nganti 20 juta. Cuma sing makelo, ulian liu masih pelanggané muka usaha ané patuh. Ia lantas muka program Ngopi, ané singkatan uli Ngortang Pisaga. Programé ento kejalanang tiap Sabtu ané ngundang timpal-timpal seniman atau artis. Makelo-kelo, warung ané di Denpasar pindah ke Tabanan. Jani lokasiné di parkiran Sekolah Tinggi Ilmu Kesehatan Advaita Medika di Banjar Pasekan Belodan, Desa Dajan Peken, Tabanan. Konsépné mirip kafetaria. Ené ulian Sengap pindah operasional ke Tabanan, dadi dosén agama sekaliné kepala bagian humas di sekolahé ento. Biar ja kéto, Sengap ngaku enjoy aja aktivitas baruné. Ia suba sing ngenehang ngalih bati. Dikénkéné sesai masih nurukin ulian ada beban mental. Yén ngitung ngalih bati, Sengap adénan milih nerima endorse produk atau pentas ping 10 ané awai. Jani pentas di panggung sing seramé setondén pandemi. Yén ada pentas masih sesainan tujuané nopéng. Yén pentas nganggo hiburan kondén ada. Tim Bali Express ngelaporang.